Jetzt hallo mitenanner. Ich wünsch üch frohe Weihnachte un erholsame Feiertag. Ich bin grad unterwegs mit dem Hund un do hinne is widder e wunderschöner Alpenblick. Jetzt versuch ich mol, des widder herzuzoomen mit dem Handy. Ich muss bloß kurz umschalte uff die anner Kamera. Moment bitte. So, in die Richtung. Jetzt zoome mer's mol her. Brutal, oder? So schee sieht mer bei uns vun de Schwäbische Alb uff d'Alpe. Ah, guck do mol, ha? Des is doch e scheenes Geschenk der Natur hier zu Weihnachte. Ich find es immer widder eindrucksvoll. Ich muss jetzt viel schwätze, damit ihr aa dran bleibt. Un jetzt muss ich üch noch geschwend was verzälle. Jetzt hat doch mich heit jemand eingelade, auf Facebook einer Gruppe beizutreten, die, ich weiß nicht mehr genau, die heißt 70 oder über 70 Jahre. Na und? Jetzt, liebe Leute, also wirklich, jetzt guckt mol, mir blast gleich des Handy weg. Ich sieh zwar alt aus mit meim weiße Bart, awwer ich bin erscht 54. Also, ich muss jetzt nochher erscht mol en Glühwei trinke, um des wegzustecke. Macht's gut, bis zum nächschte Mol. Tschüssle un Ade.